ལྷན་རྒྱས་ཚང་མ་ལ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ད་དེ་རིང་ར་བོང་ལ་གི་གནམ་གཤིས་དེ་དཔེ་སྐྱིད་པོ། ཡུལ་ལྗོངས་དེ་ཚོ་སྐྱིད་པོ་ཞེ་པོ་ཞིག་འདུག། ཨ་ནི་ལྷན་རྒྱས་ཚོ་ལ་ཏོག་གཟིགས་འབུལ་ཞུ་མཁན་ཐོས་སོང་། ཨ་ནི་ལྷན་རྒྱས་ཚོ་གཟིགས་གནང་དང་ར། ཨོ་དེ་རིང་ར་བོང་ལ་གནམ་གཤིས་དཔེ་སྐྱིད་པོ། འདི་བརྒྱ་ཤོག་གཉིས་པ། ཕ་གི་གངས་ཆེན་མཛོད་ལྔ། ཚང་མ་མཐོང་གི་འདུག། དེ་རིང་གནམ་གཤིས་དཔེ་སྐྱིད་པོ་ཞིག་ར་བོང་ལ། Night view. དཔེ་སྙིང་རྗེ་པོ། ད་དེ་སྒང་ཏོག་གི་རི་ལ་དགོང་དག་ night walk འགྲོ་བསྡད་ཡོད། ས་མགྱོགས་པོ་ཞེ་པོ་སྲིབ་འགྲོ་གི་འདུག། ས་མགྱོགས་པོ་ཞེ་པོ་སྲིབ་འགྲོ་གི་འདུག། ཡ་ཡ། ད་སང་ཉིན་ག་འདྲ་ཆགས་ཀྱི་འདུག། དེ་ཁ་ས་ས་དཔེ་མགྱོགས་པོ་སྲིབ་འགྲོ་དེ་ལ། ཨོ་ད་ MG Marg གི་ view point, night view point. ཡ་ད་ངའི་སྐྱེ་དམན་དེ་ MG Marg ལ་མཚན་ལ་སླེབས་མ་མྱོང་ལ་ས། ད་ངས་མཚན་ལ་ཅིག་ཁྲིད་སླེབས་པ་ཡིན། ཐོབ་རྒྱག་གོ་བྱ། Surprise ཞིག་སྟེར། Surprise ཞིག་སྟེར་ཡིན་པ། Surprise ག་འདྲ་བྱུང་། ཐོབ་རྒྱག་གོ་བྱ། ད་ཡིན་ན་གཟའ་སྤེན་པ་ར། མང་ཆེ་སྒོ་རྒྱག་ཤག། དེ་ཚོ་མང་ཆེ་སྒོ་རྒྱག་བྱས་ན་ཁྱིམ་ཚང་ཁ་བོར་དེ། མང་ཆེ་སྒོ་རྒྱག་དོ། མཚན་གཟའ་སྤེན་པ་ར་ས། སི་ཀིམ་ལ་ཡང་དེ་འདྲ་ཡོད་ད། གཟའ་སྤེན་པ་ཕྱོགས་གཅིག་སྒོ་རྒྱག། གཟའ་མིག་དམར་ཕྱོགས་གཅིག་སྒོ་རྒྱག། དེ་འདྲ་ཡོད་རེད། ད་དེ་ MG Marg དེ་ནི་ཕ་ view དཔེ་སྙིང་རྗེ་བཟོས་ཤག་ཟེར་ལ། ཁྱེད་རང་ནི་ར། Night view, MG Marg. འདི་ག་འདྲ་ཡག་པོ་འདུག། འོ་འདི་ག་འདྲ་སྙིང་རྗེ་འདུག། དཔེ་སྙིང་རྗེ་འདུག། আরে চলে আসো, সোজা চলে আসি। সোজা আসতে। I love Gangtok. I love Gangtok. ཡུལ་སྐོར་སྤྲོ་འཆམ་མི་འདུག་ལ་ནི་འདུག་ཡ་འདུག་ད་ར། དེ་མང་པོ་མེད་ནས། མ་ཆུ་འདི། འོ་ཆེ་ག་སོ་ཕ་རུ་ག་ས་རུ་ག། ན་ཆ་ཞིག་གཏོང་ལ། མོན་ཏོག་གི་ན་ཞིག་རེད་ད། ད་འདི་ཁ་ཤི། སླེབས་མ་ཡོང་ད་ལ། འདི་ག་རེ་ས། Ganesh Tok ས་ཅིག་ལ་ཐུག། ང་ཚོ་མོ་ཊ་ཕ་གི་བཞག་ཡོད། དེ་ནས་ཡར་གཅིག་འཁྱམས་རེད། ཞབས་ཀྱུ་དེ་ཤ་ཤ་ད། ཁ་ཆོས་འདི་ལུག་གཉིས་ཟོས། ལུག་གཉིས་ཟོས་ཉོན་མི་འདུག། ཁྱོད་ཟོས་ར་ལོག་སྐྱེས་ས། ཡ་ད་ལྟ་ང་། Ganesh Tok ཏུ་དོ་དེ་ལ། དེ་འདྲས་འགྲོ་ཆི་རེད། Ganesh Tok གི་ནང་ལོགས་ལ་ལྷ་ཁང་རེད་ཤག་ར། ཇི་ནི་སྙིང་རྗེ་པོ་ཅིག་འདུག་དེ་ལ། ཆུ་འདི་བླུག་ཡ་ཡིན་ས་ར་འདི་པོ་ལ། ཡ་ད་དེ་ནི་མ་སི་ད། སྒང་ཏོག་གི་ scene། ཨོ་ཡ། ཨོ་ད་དེ་ནི་ཏོག་ཙམ་ཚར་སོང་། ད་ལོག་འགྲོ་གི་ཡོད། Bye bye, Gangtok. ལྷན་རྒྱས་དེ་ཚོ་ལ་ནི་གཟིགས་མོ་འདི་ཐུགས་འགྲོ་བའི་རེ་བ་ཡོད། ང་ཚོ་བེ་ཊི་རི་རྫོགས་འགྲོ་འདུག། དགའ་རྟགས་རྒྱག་རོགས་གནང་།